بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ تسیں دیکھ رہے ہو میرا پروگرام چار چفیرے شمائلہ نیاز دے نال اور میں ہاں تہاڈی میزبان شمائلہ نیاز۔ پچھلے کئی مہینیاں توں تسیں میرے منہ چوں ایہہ سندے رہے ہو کہ مشرق وسطیٰ دے وچ اگ لگی اے، سیکا آلے دوالے پھیلدا پیا اے، کی بنوگا؟ ہن حالات و واقعات ٹھیک ہوندے پئے اے، اگلے دن فیر خراب ہو گئے اے۔ ایہہ بڑی گڑبڑ جہی ہوئی پئی سی، لیکن بالآخر تاریخ دے وچ اک بہت وڈا معجزہ ہو گیا۔ ایہنوں معجزہ ای آکھاں گے نا۔ اوہ کداں؟ کیونکہ 50 سال دی جانی دشمنی جیہڑی ہیگی اے، اوہ بالآخر مٹ گئی اے اور دنیا جیہڑی اے، اوہ جیہڑی اگ لگی ہوئی سی، ایہدے وچوں باہر نکل کے آ گئی اے۔ اور ایہنوں ممکن کنے کیتا اے؟ پاکستان نے۔ پاکستان نے ناممکن نوں ممکن بنا دتا اے۔ امریکہ اور ایران مذاکرات دی جیہڑی ٹیبل ہے نا، اوہ سجی اور دونوں فریق آمنے سامنے بہہ گئے۔ پاکستان اور قطر دی وڈی ثالثی جیہڑی اے، اوہ ایہہ رنگ لے کے آئی اے۔ سوئٹزرلینڈ دیاں خوبصورت جیہڑیاں پہاڑیاں نیں، اوہناں دے وچ اک خوبصورت مقام جیہڑا اے، بورجن سٹاک جیہڑا ہیگا، اوتھے ملاقات دے طور دے اتے گواہ بنے نیں ایہہ دونوں فریق اور دونوں ملکاں دے درمیان تکنیکی مذاکرات دا پہلا دور مکمل ہو گیا۔ ایہہ تاریخی مذاکرات 80 منٹ تک جاری رہے نیں۔ 80 منٹ دی اس گفتگو نے دنیا دی سیاست دا جیہڑا رخ سی نا، اوہ ایدھرلے پاسے سی، اوہنوں موڑ کے ایدھر کرتا، یعنی اوہ رخ ای بدل دتا۔ وزیراعظم شہباز شریف خود میدان دے وچ اترے اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، اوہ خود مذاکراتی ٹیبل دے اتے وی موجود رہے۔ دونوں نے امریکہ اور ایرانی وفود دا استقبال کیتا اور گرمجوشی دے نال کوئی ہتھ ہُتھ وی ملائے۔ خوشگوار جملیاں دا تبادلہ ہویا، مسکراہٹاں دا وی تبادلہ ہویا۔ شدید جیہڑی کشیدگی اے، اس دے باوجود مذاکرات دا پہلا دور جیہڑا اے، اوہ انتہائی خوشگوار ماحول دے وچ ہو گیا۔ ایہہ ہے خوشخبری اج دی۔ تاریخی مذاکرات دے موقعے دے اتے میز دے اتے بیٹھا کیہڑا کیہڑا سی؟ اوہ دسدے آں جناب کہ امریکہ دے ولوں نائب صدر جے ڈی وینس، اوہ خود موجود سی اور صدر ٹرمپ دے خصوصی جیہڑے ہیگے نیں ایلچی سٹیو وٹکوف جیہڑے نیں اور اوہناں دے داماد جیرڈ کشنر، اوہ وی ٹیبل دے اتے بیٹھے سی۔ دوجے پاسے ایران دی پارلیمنٹ دے سپیکر باقر قالیباف جیہڑے نیں، اوہ وفد دی قیادت کردے پئے سی اور اوہناں دے نال ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی اور دیگر اعلیٰ حکام وی شامل سی۔ لیکن ایہہ ساری جیہڑی کہانی اے، ایہدے وچ ہیرو کیہڑا اے؟ امریکہ؟ ایران؟ نئیں، دونوں نئیں ہیگے۔ اصل ہیرو ہیگا پاکستان، آپنا پاکستان۔ اس تاریخی امن مشن واسطے پاکستانی وفود دی قیادت وزیراعظم شہباز شریف اور Chief of Army Staff Field Marshal عاصم منیر نے خود کیتی اے۔ اور اوہناں نے سمٹ ہال جیہڑا نا اودھر پہنچے اے تاں امریکی اور ایرانی جیہڑے وفود نیں، اوہناں نے بڑی گرمجوشی دے نال اوہناں دا ویلکم کیتا اور دونوں وفود دے نال جیہڑا نا اوہ ہتھ شتھ وی ملائے نیں۔ خوشگوار گلاں باتاں وی ہوئیاں اور وزیراعظم شہباز شریف نے صاف صاف لفظاں دے وچ آکھیا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر دا اس امن مشن دے وچ بڑا ای اہم اور کلیدی کردار اے۔ کسے دا وی اینا رول نئیں ہیگا جِنّا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر دا ہیگا۔ شہباز شریف صاحب نے ایہہ وی آکھیا کہ صدر ٹرمپ دی مدبرانہ جیہڑی قیادت اے، اوہدے بغیر وی ایہہ ممکن ای نئیں ہونا سی، جدکہ ایرانی قیادت نے وی اس پورے بحران نوں بڑی جیہڑا نا اوہ دلیری دے نال اور بردباری دے نال سنبھالیا، بڑے حوصلے دے نال سنبھالیا۔ سوال ایتھے ایہہ وی اے کہ اس ملاقات دے نال ایہہ جیہڑی دنیا اے، جیہدیاں نظراں لگیاں ہوئیاں سی اس ساری صورتحال دے اتے، اوہنوں کی لبھیا، اوہنوں کی ملیا، اوہدا کی فائدہ سی؟ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے ایہنوں اک نویں دور دا آغاز قرار دتا اے۔ اوہناں نے آکھیا کہ امریکہ اور ایران ہن امن اور خوشحالی واسطے مل کے، رل کے کم کر سکدے آ۔ قطری وزیراعظم جیہڑے نیں، اوہناں نے وی واضح کیتا کہ ایہہ صرف اس خطے واسطے نئیں، بلکہ پوری دنیا دے امن واسطے اک تاریخی موقع اے۔ بہرحال، ایہہ پہلا جیہڑا مرحلہ اے، اوہ ختم ہوندے ای پاکستان اور قطر نے اک مشترکہ طور تے اعلامیہ جاری کیتا۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت دے تحت ایہناں دوناں ملکاں دے درمیان اک اعلیٰ سطحی جیہڑی کمیٹی اے، اوہ بنے گی، جو کہ ایہناں مذاکرات دی نگرانی کرے گی۔ سب توں وڈی گل تاں ایہہ اے کہ حتمی معاہدے واسطے 60 دن دا جیہڑا روڈ میپ اے، اوہ منظور کر لیا گیا۔ یعنی ایہناں 60 دناں دے اندر اندر کی کی ہوئے گا؟ سب توں پہلے آبنائے ہرمز دے وچ تجارتی جیہڑے جہاز نیں، اوہناں واسطے اک خصوصی رابطہ لائن جیہڑی اے اوہ قائم کر دتی گئی اے، اوہ بنا دتی گئی اے۔ لبنان دے وچ جنگ بندی دے اتے عمل کراؤن واسطے جیہڑی ڈی کنفلکشن سیل ہے، اوہ وی بنا دتا گیا اور اس سیل دے وچ لبنان دے نال نال ثالث جیہڑے ممالک نیں، اوہناں نوں وی شامل کیتا جائے گا، اوہ شامل ہون گے۔ اس توں علاوہ ایٹمی پروگرام اور پابندیاں نوں ختم کرن واسطے خصوصی ورکنگ گروپس جیہڑے نیں، اوہ تشکیل دتے جا رہے نیں اور ایہہ تکنیکی مذاکرات جیہڑے نیں، اوہ ہفتے دے باقی دناں دے وچ ایسی ریزورٹ دے اتے رہن گے جاری اور ساری۔ لیکن امریکہ نے ایران دے نال نویں تعلقات واسطے آپدیاں شرطاں وی سامنے رکھ دتیاں نیں۔ ایون کہ جے ڈی وینس نے دو ٹوک الفاظ دے وچ ایہہ آکھیا کہ اگر ایران جیہڑا ہے، اوہ علاقائی استحکام اپنا ٹھیک رکھے گا، اوہنوں قائم رکھے گا اور آپدا نیوکلیئر پروگرام چھڈ دے گا، تاں امریکہ جیہڑا ہے اوہ ایران دے نال بالکل ہی نویں سرے دے نال آغاز کرے گا اپنے تعلقات دا۔ دوجے پاسے ایران دے جیہڑے وزیر خارجہ عباس عراقچی نیں، اوہناں نے وی اس چیز دا اعتراف کیتا ہے کہ پاکستان اور قطر دی ان تھک کوشش توں بعد، لبنان دی جیہڑی جنگ ہے، اوہدے خاتمے توں بعد ایہہ جیہڑی وڈی پیشرفت ہے، ایہہ ہوئی ہے اور ایرانی تیل اور پیٹرو کیمیکل دے اتے جیہڑیاں پابندیاں لگیاں ہوئیاں سی، اوہ عارضی طور دے اتے ختم کر دتیاں گئیاں نیں۔ آبنائے ہرمز دی ناکہ بندی وی جیہڑی نا، اوہ چک لئی گئی ہے اور ایران دے منجمد جیہڑے اثاثے نیں، اوہناں دا کجھ حصہ، سارا نہیں کیتا لیکن کجھ حصہ ریلیز کر دتا گیا اور ایران دے وچ تعمیر نو دا اک بہت وڈا منصوبہ وی شروع ہون والا ہے۔ لیکن گلاں ایتھے ختم نہیں ہوندیاں۔ ایرانی وزیر خارجہ نے خبردار وی کر دتا ہے، خبردار وی کیتا اوہناں نے نال نال۔ ویسے ایہہ 60 دن ہیگے نیں، 60 دناں دے وچ بہت بہت کجھ جیہڑیاں چیزاں نیں، اوہ وی سامنے آؤن گیاں۔ لیکن فی الحال اوہناں نے خبردار ایہہ کیتا ہے کہ ایہہ سارا کجھ آئندہ دے مذاکرات دے نال جڑیا ہویا ہے اور لبنان دا ڈی کنفلکشن سیل جیہڑا ہیگا ہے، ایہدے پورے معاہدے دا پہلا اور سب توں وڈا امتحان ہوئے گا۔ ایرانی وزارت خارجہ دے ترجمان اسماعیل بقائی نے تصدیق کیتی ہے کہ مرکزی وفد دا کم پورا ہو چکیا ہے اور ہن جیہڑا ہے، اوہ عملی پہلوآں دے اتے کم کرن واسطے تکنیکی جیہڑی ٹیم ہے، اوہ سوئٹزرلینڈ دے وچ ہی رکے گی۔ پہلا راؤنڈ ختم ہو گیا۔ امریکہ اور ایران دے مرکزی وفود جیہڑے نیں، اوہ آپدے آپدے ملکاں نوں واپس چلے گئے ہے۔ پاکستان دے وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، اوہ وی ایہہ کامیاب جیہڑا مشن ہیگا، اس توں بعد ہن پاکستان واسطے روانہ ہو چکے ہے۔ پاکستان نے ثابت کی کیتا ہے؟ کی کر لیا پاکستان نے؟ او پاکستان نے ثابت ایہہ کر دتا ہے کہ اوہ دنیا دے وچ امن دا سب توں وڈا داعی ہیگا۔ اوہ امن چاہندا ہے، جو کہ امریکہ خود نہ کر سکیا، جیہڑیاں چیزاں نوں جو کہ یورپ نہ کر سکیا، بہت ساریاں چیزاں نوں جو اقوام متحدہ نہ کر سکیا، اوہ کیتا ہے پاکستان نے۔ فی الحال نظراں اجے وی ایتھے ہی ایسے خطے دے اتے جمیاں ہوئیاں نیں۔ نظراں واشنگٹن اور تہران دے اتے وی جمیاں ہوئیاں نیں، نظراں اسلام آباد دے اتے وی جمیاں نیں، کیونکہ اگر ایہہ عمل کامیاب ہو جاندا ہے مکمل طور دے اتے، تاں ایہدے اثرات صرف اک، دو، تن، چار یا چند محدود ملکاں تک نہیں رہن گے، بلکہ اک پورے خطے اور عالمی معیشت دے اتے مرتب ہون گے۔ تاریخ دے بعض لمحے سالاں بعد جیہڑے نا، اوہ یاد وی رکھے جاندے ہے اور دنیا ایہہ چیز سوچدی پئی ہے کہ کی 50 سال دی پرانی ایہہ جانی دشمنی واقعی ختم ہو گئی ہے؟ کی امریکہ اور ایران دا ایہہ نواں سفر جیہڑا ہے، ایہہ واقعی واہوا دیر تک چلے گا یا ایہہ صرف اور صرف اک عارضی جنگ بندی ہے؟ ایہہ مذاکرات خطے دے وچ پائیدار امن دی بنیاد بن سکدے ہے؟ کی پابندیاں اور دھمکیاں دی سیاست دی جگہ ایہہ جیہڑا تعاون چلدا پیا ہے، ایہہ جیہڑے مذاکرات چلدے پئے نیں، ایہہ اس جگہ نوں کمپلیٹ کر دین گے؟ ایہہ ملاقاتاں محض اک خبر ثابت نہیں ہوندیاں، ایہہ واقعی امن دی اک نویں کہانی لکھدیاں پئیاں نیں۔ ہن دیکھنا صرف ایہہ ہی ہے، پہلے جتھے اینا انتظار کر لیا ہے، جتھے 2-3 مہینے لنگھے، اوتھے ایہہ وی 60 دن وی لنگھ جان گے، 2 مہینے ہور ہے۔ ہن دیکھنا ایہہ ہی ہے کہ 60 دناں توں بعد کی ہوندا ہے۔ کی جیہڑی ایہہ اگ ہے، اوہ بجھے گی واقعی، جیویں بجھی پئی ہے؟ دنیا منتظر ہے اس چیز دی اور تاریخ ایہہ لمحہ کدی وی نہیں بھلے گی کہ پاکستان نے اس امن دی کوشش دے وچ جو محنت کیتی ہے، اوہ کسے دوسرے ملک نے نہیں کیتی۔ اور اج اس سارے معاملے دے وچ جیہڑی عزت پاکستان نوں ملی ہے، اوہ کسے دوسرے ملک نوں نہیں ملی۔ بہرحال، امن دا ہی بول بالا ہووے اور اگ جیہڑی ہے، اوہ ٹھنڈی مٹھی روے۔ ایہدے نال ہی پروگرام دے وچ وقت ہویا اک چھوٹی جیہی بریک دا۔ بریک توں بعد گل بات جاری ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، اور What's up man, how are you? کی ہویا؟ حیران کیوں ہو گئے؟ او ایہہ تاریخی جملے نیں جیہڑے میں بولے نیں۔ ایہہ اوہ تاریخی اور بے تکلف جیہا جملہ ہیگا جنے اس وقت پوری دنیا دے سوشل میڈیا دے اتے دھماں پائیاں ہوئیاں۔ ایہدا ڈنکا چلدا پیا۔ ایہہ الفاظ کسے عام بندے نے نہیں آکھے، بلکہ دنیا دی سب توں وڈی سپر پاور امریکہ دے نائب صدر جے ڈی وینس دے نیں۔ اور ایہہ گل کہندے کہنوں پئے؟ ایہہ خوبصورت "What's up man, how are you?" اینی بے تکلفی جیہڑی اے، ایہہ واٹس ایپ گروپاں دے وچ چلدی پئی اے، واٹس ایپ دی چیٹ دے اتے چلدی پئی اے۔ آخر کیہڑا ایسا بندہ اے جیہدے نال اینی قربت، اینی نزدیکی دا اظہار ہوندا پیا اے؟ جناب والا، دی ون اینڈ اونلی، ساڈے آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، اوہناں دے بارے چ گل ہو رہی ہے۔ سوئٹزرلینڈ دے پہاڑاں دے وچ امریکہ اور ایران دے درمیان ہون والی مذاکرات تاں آپدی جگہ تے ہیگے ہی ہیگے نیں، لیکن ایس ویلے، اس وقت جیہڑا ہیگا ہے، سب توں وڈی سرخی جیہڑی ہے، اوہ پاکستان دی عسکری اور سیاسی قیادت دی عالمی طور تے پذیرائی جیہڑی ہے، اوہ بن چکی ہے ہیڈ لائن پوری دنیا دے اتے۔ وی لو پاکستان، وی لو پاکستان دے الفاظ جے ڈی وینس دے منہ توں نکلے اور دنیا نے سنے۔ کئیاں نوں لگیاں مرچاں، کئی ہوئے حیران اور کئی ہوئے دلی طور تے خوش۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ وی کئی واری ایہہ چیز کہہ چکے ہے کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اوہناں دے سب توں زیادہ فیورٹ فیلڈ مارشل نیں۔ ایہہ تعریف کوئی رسمی گل نئیں ہے۔ اس لیول دے اتے جدوں گلاں ہوندیاں نا، تاں فل سٹاپ، کوما، بریکٹ، ایہہ لیناں، حاشیے، ایہدا مطلب کی ہے، ایہہ تک گنیا جاندا ہے۔ اور جدوں سپر پاور دا صدر جیہڑا اے، اوہ ایہہ آکھے کہ میرا فیورٹ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اے، تاں ایہہ تعریف کوئی عام معمولی جی نئیں ہیگی، کوئی رسمی جی گل نئیں اے۔ ایہہ اس اعتماد دا اظہار اے جو پاکستان نے 3 مہینیاں دی جیہڑی محنت ہیگی نا، انتھک محنت، اوہ کر کے کمایا اے۔ امریکہ اور ایران دے خطرناک تنازعے دے وچ پاکستان نے جس طرح اس ثالثی دا کردار ادا کیتا ہے، اوہ پوری دنیا بھر دے جیہڑے ماہرین نیں، اوہ دیکھ کے حیران ہوندے پئے اے۔ اور ایہی وجہ اے کہ جے ڈی وینس دے جیہڑے ایہہ الفاظ نیں، اوہ وائرل ہو گئے۔ اس وائرل بیان نوں پاکستان دی بہت وڈی سفارتی فتح اوہ منیا جا رہیا ہے۔ امریکی نائب صدر نے سوئٹزرلینڈ دے وچ دنیا دے سامنے کھڑے ہو کے اس دا اعتراف کیتا کہ پاکستان بہترین ہے اور سانوں پاکستان دے نال محبت ہے، اسیں پاکستان دے نال پیار کردے ہاں۔ اوہناں نے اس عالمی بیٹھک دے وچ پاکستان، خاص کر کے پاکستانی قیادت دی جیہڑی تعریف ہے، اوہ بڑے کھلے دل نال کیتی ہے۔ جے ڈی وینس تاں اک چیز اوہناں نے ہور آکھی ہے، ویسے بڑی امپورٹنٹ گل کیتی جے ڈی وینس نے، ویسے کوئی معمولی گل نہیں ہے، ایہہ وی بہت وڈا بیان اور کافی ڈونگھا بیان دتا اوہناں نے۔ جے ڈی وینس نے آکھیا ہے کہ میری زندگی دے وچ دو اہم ترین لوک نیں، دو ہی بندے نیں جیہڑے میرے دل دے بہت نیڑے ہے، دو ہی بندے نیں جیہڑے میرے دل دے وچ گھر کر گئے ہے، دو ہی بندے نیں جیہڑے میرے دل وچ رہندے نیں۔ کیہڑے؟ اک انڈین اے اور اک پاکستانی ہے۔ بندہ سوچدا اے کہ یار، کیہڑے دو بندے نیں ویسے انڈیا توں؟ ہن تسیں کی سمجھدے آ کہ انڈیا توں مودی جی نیں جیہڑے جے ڈی وینس دے دل چ گھر کر گئے اے؟ نہیں۔ اور بہرحال، سسپینس نہیں پاندے، دسدے نیں تہانوں۔ اوہناں نے کہیا کہ جی اک بندہ جیہڑا اوہ انڈین اے اور دوجا جیہڑا اے اوہ پاکستانی اے۔ یعنی اک میری اہلیہ جو کہ انڈین نیں اور دوجے ہیگے نیں پاکستان دے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر۔ ایہہ الفاظ چھوٹے نئیں ہے، بہت وڈے ہے۔ جے ڈی وینس نے یعنی دل کھول کے تعریف کیتی ہے۔ اوہناں نے دل کھول کے تعریف کردے ہوئے آکھیا کہ پچھلے 3 مہینیاں دے وچ ایہناں نال میری جنی گل بات ہوئی ہے، یعنی فیلڈ مارشل دے نال میری جنی گل بات ہوئی ہے، اونی تاں میری ہور کسے نال وی نئیں ہوئی، دنیا وچ کسے نال نئیں ہوئی۔ اوہناں نے صاف صاف منیا کہ اگر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر دی دانشمندانہ حکمت عملی نہ ہوندی تاں امریکہ اور ایران، سوال ہی پیدا نہیں ہوندا بئی ٹیبل دے اتے آنا کی، اک دوجے ول ویکھ ہی جاندے یا اک دوجے نوں جھاک ہی لیندے، سوال ہی پیدا نہیں ہوندا۔ ایہہ ممکن ہویا ای صرف اور صرف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر دے کر کے اے۔ اوہ سانوں کھچ دھرو کے لے کے آئے اے ٹیبل دے اتے بئی آؤ، بیٹھو، گل بات کرو۔ جنگ کسے وی مسئلے دا حل نہیں ہے۔ امن دی گل بات کردے ہاں، مذاکرات دی گل بات کردے ہاں اور ایہہ معاملہ کسے سرے لاؤندے ہاں۔ سو لہذا اوہناں نے آکھیا کہ سانوں ایہہ فیلڈ مارشل جیہڑے نیں اوہ مذاکرات دی ٹیبل دے اتے لے کے آئے نیں۔ جے ڈی وینس دے مطابق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صرف اک عظیم فوجی رہنما ہی نئیں، بلکہ اک بہترین اور منجھیا ہویا سفارت کار وی ثابت ہوئے نیں۔ اوہناں نے اور وزیراعظم شہباز شریف نے دن رات اپنا اک کیتا اس مشن واسطے اور بالآخر اس مشن نوں جیہڑا نا اوہ انجام دتا ہے بہترین جیہا۔ بہرحال، ایہی وجہ ہے کہ اج پوری دنیا دا میڈیا وی جیہڑا ہے نا اوہ ایہناں دوناں رہنماواں دی جیہڑیاں صلاحیتاں ہیگیاں نیں، اوہناں نوں سلام پیش کردا پیا۔ اور انٹرنیشنل میڈیا تسیں دیکھ لو کہ اک زمانہ سی جیہڑا پاکستان تے ٹیررسٹ سٹیٹ ہے، پاکستان تاں دہشت گرد نیں، پاکستان جیہڑے گرین پاسپورٹ ہیگے ہے، ایہناں نوں سائیڈ تے لے جاؤ، ایہناں نوں پھرولو، پہلے چیک کرو، باقیاں نوں تاں صرف ہتھ لا لا کے تے پھرول کے چیک، سانوں کیہنا لیندے نیں، لیٹاں مار مار کے چیک کردے آ۔ ٹھیک اے، لیکن اج دیکھ لو، جنوں اللہ عزت دیوے تے اوہنوں کون روک سکدا اے؟ اوہنوں کون دیکھ سکدا اے؟ کوئی وی نئیں۔ اور اج پوری دنیا دے وچ پاکستان دا نام جیہڑا اے نا، اوہدے اتے کوئی چراغ نئیں رکھیا، کوئی لائٹ نئیں لائی، لیکن فیر وی چمکی جا رہیا۔ اور صرف اینا ہی نہیں، اگے وی سنو۔ دنیا دے سب توں وڈے امریکی معاشی اک جریدہ ہیگا، جیہنوں سارے ہی بڑے پڑھدے آ اور اوہدی خبر نوں مستند مندے آ، بلومبرگ۔ اوہنے ایس چیز دے اتے مہر ہی لا دتی اے۔ اوہنے اپنی اک خصوصی رپورٹ دے وچ لکھیا اے کہ امریکہ ایران امن معاہدے دے وچ کامیاب ثالثی جیہڑی اے، اوہ پاکستان دی تاریخ دی سب توں وڈی سفارتی کامیابی اے۔ اور ایہدے چ کوئی شک نہیں اے، ایہہ واقعی بہت وڈی سفارتی کامیابی اے۔ جو معاملے چلدے پئے سی، ایہدے وچ اک بندہ کسے دوسرے بندے نوں سنن واسطے تیار ہی نہیں ہیگا سی۔ جدوں سنن واسطے تیار نہیں ہیگا سی، تاں پاکستان نے ایہہ جنگ بندی کروا دتی۔ ایہہ اپنے آپ وچ اک بہت وڈی گل اے اور نو ڈاؤٹ کہ پاکستان دی تاریخ دے وچ اک بہت وڈی سفارتی کامیابی وی ہیگی اے۔ جنگ روکن واسطے پاکستانی قیادت جیہڑی اے، اوہ دنیا بھر واسطے جیہڑا نا ناگزیر بن گئی اے۔ پاکستان جیہڑا ہن ہیگا اے، اوہ خطے دا سب توں وڈا بااثر سیانا جیہنوں کھلاڑی کہندے آ نا، اوہ بن چکیا اے۔ جس ملک نوں، ایہی گل اے کہ لوکی تنہا کرنا چاہندے سی، الگ تھلگ کرن دیاں گلاں کردے سی، اج دنیا دا امن اوہدے فیصلیاں دے نال جڑیا ہویا۔ ایہہ کامیابی جیہڑی آ، اوہ کداں ملی اے؟ واٹس ایپ دے اتے "ہاؤ آر یو" جیہڑا اے، ایہدے توں شروع ہون والی گل بات جیہڑی اے، ایہنے دنیا دی سیاست بدل دتی اے۔ جے ڈی وینس اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر دے درمیان 3 مہینے، کوئی اک دو تن واری نہیں، مسلسل رابطہ رہیا اے۔ ہر روز، ہر مسئلے دے اتے۔ ایہہ رابطہ، ایہہ اعتماد اور ایہہ دوستی ہی اوہ بنیاد سی جیہنے جیہڑا نا اوہ جیہڑا ایہہ برجن سٹاک ہیگا اے، ایہدی عمارت کھڑی کیتی اے۔ اور اسی دوران اسلام آباد دے وچ جیہڑا نا امریکی سفارت خانے دی طرفوں جاری کیتی گئی اک ویڈیو نے وی کافی توجہ حاصل کیتی اے۔ ویڈیو دے وچ پاکستان اور امریکہ دے تعلقات، سفارتی روابط اور مختلف شعبیاں دے وچ وی تعاون نوں اجاگر وی کیتا گیا، یعنی مزید ایہنوں روشن کیتا جائے گا۔ جناب والا، امریکی ناظم الامور جیہڑے نیٹلی بیکر نیں، اوہناں نے اس موقع دے اتے وی سفارت کاری صرف اور صرف، اوہناں نے آکھیا کہ جی بند کمریاں دے وچ ہون والے مذاکرات دا نام نہیں ہوندا، بلکہ ایہہ تجارت، تعلیم اور نوجواناں دے جیہڑے روزگار دے مواقع نیں، اوہناں واسطے اور عوامی روابط واسطے وی بہت اہم حصہ ہوندے نیں۔ اوہناں دا ایہہ پیغام اس گل دی نشاندہی کردا اے کہ دونوں ملکاں دے جیہڑے تعلقات نیں، اوہ ہن مزید مضبوط ہون جا رہے نیں۔ ٹھیک اے، اور پاکستان نے ایہہ ثابت کر دتا اے کہ ایہدی جیہڑی مٹی اے نا، اوہ ایویں ہی نہیں ہیگی، ایہہ بڑی زرخیز اے اور ایہدی قیادت دے وچ اوہ دم ہیگا اے جو کہ دنیا دے وڈے وڈے بحراناں نوں جیہڑا نا اوہ حل کر سکدا اے، دنیا دے وڈے وڈے جیہڑے مسائل نیں، اوہناں نوں حل کر سکدا اے۔ وزیراعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر دی اس جوڑی نے جیہڑا نا اوہ پاکستان دا وقار عرش تک پہنچا دتا اے۔ ایہہ جوڑی جیہڑی اے، ایہہ بڑی کامیاب جوڑی بنی اے۔ ایہہ جتھے وی جاندی اے ایہہ جوڑی، ایہہ جوڑی چھا جاندی اے۔ اور دیکھ لو کداں ایہہ جوڑی جیہڑی اے، پوری دنیا تے چھائی پئی اے۔ ہر پاسے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب اور وزیراعظم شہباز شریف صاحب، ایہناں دوناں دا چہرہ ہر سکرین دے اتے مسکراندا ہویا ملدا پیا اے اور نہ صرف مسکراندا ہویا، بلکہ مسکراہٹاں بکھیردا ہویا ملدا پیا۔ اسلام آباد امن مذاکرات اور تہران اور واشنگٹن دے درمیان مشکل ترین رابطے، ایہہ رنگ لے کے آندے پئے اے۔ ایہہ جیہڑا کالا تے چٹا رنگ بار بار چلدا پیا سی، نہیں، ہن ایہہ رنگ نیلے، پیلے، ہرے، گلابی ہوندے پئے اے۔ آبنائے ہرمز دا جیہڑا راہ اے، اوہ کھلدا پیا، پابندیاں اوہ نرم ہوندیاں پئیاں نیں، منجمد اثاثے اوہ بحال ہوندے پئے اے اور ایہہ سارا کچھ پاکستان دی انتھک محنت دا نتیجہ اے۔ فیر تعریف تاں بندی اے نا۔ اور جدوں معاملہ آپدے گھر وچوں ہووے تاں فیر ہور کھل کے تعریف بندی اے، اودوں فیر ہور بندے دی چھاتی چوڑی ہوندی اے۔ اج دنیا دے نقشے دے اتے پاکستان دی تصویر بدلدی پئی اے۔ اوہ ملک جیہنوں کل تک خطرناک خطے دے وچ جیہڑا نا اوہ گھریا ہویا ملک سمجھیا جاندا سی، اج اوہی ملک خطرے نوں امن دے وچ بدلدا پیا اے۔ دنیا نوں ایہہ دسدا پیا اے کہ توں میرے بارے چ غلط سی، میں خطرہ نہیں آں، میں امن آں، میں سکون آں۔ کہندے آ نا کہ جیہڑا دوجیاں دے گھر دی اگ بجھاندا اے نا، جیہڑا دوجیاں دے گھر دے وچ امن لے کے آندا اے، تاں اللہ اوہدے گھر دے وچ کدی وی اگ لگن نہیں دیندا۔ اللہ اوہدے گھر نوں محفوظ رکھدا اے۔ پاکستان نے اج دنیا دے گھر دی اگ بجھائی اے۔ ایہہ اوہی پاکستان اے جیہدے بارے دے وچ دشمن کہندا سی کہ ایہہ ٹٹے گا، ایہہ بکھر جائے گا، ایہہ تتر بتر ہو جائے گا، ایہہ ختم ہو جائے گا، پاکستان کے ٹکڑے ہو جائیں گے۔ بلوچستان کہندا پیا کہ جی میں آزاد ہونا ہے، کے پی کے وی جا رہیا چھڈ کے، سندھ وی جا رہیا چھڈ کے۔ بڑیاں گلاں ہوندیاں سی، ختم ہو گئیاں۔ ایہہ اوہی پاکستان ہے جو کہ اج امریکہ اور ایران نوں اک دوجے دے نیڑے لے کے آندا پیا، جنہاں واسطے، نہیں کر لواں فیر ناں لے لواں میں، جنہاں واسطے ساڈے دشمن ممالک جیہڑے اوہ لمے ہی پے جاندے آ کہ ساڈے اتے وی اکھ رکھو سرکار جی۔ بہرحال، ایہہ اوہی پاکستان ہے جیہدے آرمی چیف نوں امریکہ دا نائب صدر سب توں اہم قرار دیندا ہے اور ایہہ قرار دیندا ہے کہ جی میرا رابطہ اینا کسے نال نہیں ہویا جنا پاکستان دے آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر دے نال ہویا ہے۔ کی امریکہ اور ایران اس امن نوں برقرار رکھے گا؟ سوال ہجے وی دماغ چ ہیگے نیں اور ایہہ وی ہیگے نیں کہ کی پاکستان دی ایہہ سفارتی کامیابی ملک دے وچ معاشی انقلاب دا کوئی پیش خیمہ بنے گی؟ ایہہ تاں وقت ہی دسے گا نا۔ لیکن ساڈے اس سپہ سالار اور وزیر اعظم نے تاریخ بدل دتی ہے۔ ایہہ تاں بھائی دنیا نوں مننا پئے گا اور دنیا مندی وی پئی ہے کہ امن دا راستہ صرف اور صرف پاکستان دے وچوں دی ہو کے جاندا ہے۔ پروگرام دے وچ اک بریک لے لئیے، اینی خوشی کافی ہے۔ بریک توں بعد گل بات جاری۔ ویلکم بیک ناظرین، اور پروگرام دے اس حصے دے وچ میں سوچیا کہ تہانوں ساریاں نوں جیہڑا نا اوہ بھارت لے کے چلدے آں۔ مزہ آئے گا تہانوں اوتھے جان دا، کیونکہ بڑا اج کل منظرنامہ بڑا خوبصورت ہے، مطلب اچھی انٹرٹینمنٹ جیہڑی ہے نا اوہ ملے گی، کوئی منہ سوادی جیہا تے کرارا ہوئے گا تہاڈا۔ چلدے آں فیر اوتھے ہی، آ جاؤ۔ ایہہ جیہڑا دنیا نوں کہندا نا کہ میں وشو گرو آں، ایہدا بھکانا سوئی دے نال پاکستان نے انج کر کے تے پاڑ دتا ہے۔ نہ دوست، نہ اتحادی، نہ کوئی پچھن والا۔ یعنی جیہڑا غرور جیہڑا سی نا، جیہڑا نک دے اتے 24 گھنٹے سوار رہندا سی، اوہ پاکستان نے جیہڑا نا اوہ دھدل دے وچ چنگی طرح ملیامیٹ کر تا ہے۔ فیر بڑا غصہ لگدا ہے میرا جدوں میں اس طرح گھروڑ گھروڑ کے گل کردی ہاں نا، تے بڑا پرابلم ہوندا ہے ایہناں نوں۔ میں اپنے مونہوں کدی گلاں نہیں کیتیاں، اسی حقائق دے اتے گل کردے ہاں، تہاڈی طرح نہیں کہ لائٹ کیمرا ایکشن کرو، چلو جی۔ عالمی منظرنامے دے اتے بھارت دی ساکھ مکمل طور دے اتے جیہڑا اوہدا لک ہیگا سی، اوہ ٹٹ چکیا ہے اور دنیا بھر دے وچ بھارت تنہا ہو چکیا ہے۔ سفارتی جیہڑی محاذ ہے، اوہدے اتے وی کافی جھٹکے جیہڑے نیں اوہ لگ چکے نیں اور نئی دلی جیہڑے ہوش نیں اوہ وی اڈ چکے نیں۔ انڈو پیسیفک خطے دے وچ سیکیورٹی دا جیہڑا ایہنے بیڑا چکن دا خواب دیکھیا ہویا سی نا، اوہ ہو گیا چکنا چور۔ ایہہ نیٹ سیکیورٹی دا جیہڑا پرووائیڈر بنن دا بڑا ایہدا شوق سی نا، اوہ الٹا ایہدے گل دے وچ ہڈی بن کے تے پھس گیا۔ تاں فیر تسیں کہندے او کہ جی ایہہ میں کہندی پئی آں، نہیں، ایہہ خود کہندے پئے نیں، ایہناں دے منہ دے الفاظ نیں۔ ایہناں دا جیہڑا اک ہیگا نا، اوہ اک بھارتی جریدہ جیہڑا ہیگا، اخبار ایہناں دا، فرسٹ پوسٹ، جا کے دیکھ لو اوتھے ماتم کردا پیا فرسٹ پوسٹ تہاڈا، پٹاں تے ہتھ مار مار کے روندا پیا۔ اوہناں دی رپورٹ دے مطابق انڈو پیسیفک توں لے کے پیسیفک تک بھارت دی عالمی تنہائی دا جیہڑا گراف ہے، اوہ تیزی نال ڈگی جا رہیا ہے، ڈگی جا رہیا ہے۔ بھارت جیہڑا نا اوہ ایہہ امیداں لا کے بیٹھا سی کہ جناب امریکہ اوہدا پکا اور مضبوط بیلی بنے گا، یار بنے گا۔ لیکن واشنگٹن نے عین اوس ٹائم ہی آپدیاں اکھاں پھیریاں نیں کہ مودی دا جیہڑا راگ ہے نا اوہ فیل ہو گیا سارا، کہ جی امریکہ ساڈا سارا کجھ کرے گا۔ امریکہ جیہڑا ہے ہن بھارتی سمندر اور اوہدی جیہڑی کھوکھلی سٹریٹجک پارٹنرشپ ہے اوہدے توں بہت دور جا چکیا ہے۔ یعنی کہ اوہ کہندا ہے کہ یار مینوں ہن نا انڈیا کولوں بو ہی آؤن لگ پئی ہے، میں منہ ہی نہیں لانا چاہندا انڈیا نوں۔ بھارت سوچدا سی کہ چین دے خلاف امریکہ دے نال اوہدا اتحاد جیہڑا ہے نا اوہ بڑا کوئی نیچرل جیہا ہے۔ لیکن فیر حالات نے ایداں دا یو ٹرن لیا کہ اوہ یو ٹرن ویسے ہے نہیں سی، لیکن فیر وی لے لیا۔ سارے دھرے دے دھرے رہ گئے، حیران ہو گئے، اکھاں پاٹیاں دیاں پاٹیاں رہ گئیاں۔ امریکی نائب وزیر خارجہ نے صاف صاف کہہ دتا ہے کہ امریکہ بھارت نوں اینے معاشی جیہڑے موقعے نیں اوہ ہن نہیں دینا چاہندا کہ اوہ مستقبل دے وچ آپدے آپ نوں امریکی صنعت اور تجارت واسطے اک بہت وڈا اوہدا حریف بن جائے۔ یعنی دیکھو، مطلب بڑا صاف ہے کہ امریکہ نے بھارت نوں صرف استعمال کیتا ہے، یعنی اوہ ٹشو پیپر طرح، آئم سوری ٹو سے، کی کر سکدے ہو۔ اوہ جیویں ددھ دے وچوں مکھی جیہی کڈھ کے سائیڈ تے نہیں کر دئی دی ہوندی، ددھ دے وچوں اوہ کالی جیہی نظر آ جاندی نا دوروں ہی، ویسے اوداں کیتا ہے۔ ددھ دے وچوں مکھی کڈھ کے باہر سٹ دی۔ ہن آ جاؤ ساڈے آلے پاسے۔ دوجے پاسے پاکستان نے جس طرح ایہہ میدان ماریا ہے نا اور بھارت نوں جیہڑی عبرتناک شکست دتی، اوہنے نئی دلی دی جیہڑی فوجی طاقت ہے نا، اوہدے سامنے جیہڑا اوہدا چٹا کٹا سی، اوہ سارا کھول کے رکھ دتا ہے، پول ہی کھول دتا۔ پاکستان اج آپدے موثر علاقائی کردار اور سٹریٹجک اہمیت دے کر کے عالمی منظرنامے دے اتے اک چمکدا دمکدا ہویا ستارہ بن گیا۔ ہن میں، دیکھو، جدوں تہاڈے آپدے گھر دے حالات نہ ٹھیک ہون تے بندہ باہر کی کر سکدا ہے؟ کچھ نئیں کر سکدا۔ بھارت دے اندرونی حالات دا جیہڑا نقشہ ہے نا، اوہ وی دیکھ لو۔ کہندے آ کہ جدوں گدڑ دی موت آندی اے نا، تے شہر ول بڑا بھجدا اے فیر۔ اوہ سمجھدا اے کہ کتے شہر چ اوہنوں کوئی پناہ مل جائے گی۔ اور ایتھے تاں مودی سرکار دی جیہڑی عقل اے، اوہدے اتے تالے لگے پئے اور چابی گواچی پئی اے۔ بھارت دے وچ اس ویلے اک عجیب و غریب سیاسی زلزلہ آیا پیا۔ نوجواناں دی اک جیہڑی، تہانوں پتہ اے کہ اک پارٹی، کاکروچ جنتا پارٹی، اوہ پورے سوشل میڈیا دے اتے ٹاپ ٹرینڈ اجے وی چلدا پیا۔ غیر معمولی تحریک ہے جیہڑی ایہہ کاکروچ جنتا پارٹی ہے، ایہہ کوئی معمولی نہیں ہے۔ مودی سرکار دے وچ جیہڑا نا اوہ اوہدی نک دے وچ اوہنے دم کیتا ہویا۔ نئی دلی دے تاریخی احتجاجی مقام جنتر منتر دے اتے درجنوں جیہڑے نوجوان نیں، اوہ اکٹھے ہوئے نیں اور اوہناں نے غیر معینہ مدت واسطے، یعنی اوہدی کوئی مدت نہیں ہے کہ بھئی اسی ایدوں اٹھنا ہے، نئیں، اوہناں نے دھرنا دے دتا تے بہہ گئے۔ ہن مطالبہ کی ہے؟ مطالبہ خیر اوہناں دا پہلے دن توں ہی ایہہ ہے کہ اوہ وفاقی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان دا جیہڑا استعفیٰ ہے، اوہ منگدے پئے آ۔ لیکن ایہہ پردھان صاحب جیہڑے نیں، اوہ ساریاں دے پردھان بن کے بیٹھے نیں۔ پولیس دے بدترین دباؤ اور تشدد دے باوجود وی ایہہ مظاہرین پچھے ہٹن نوں تیار نئیں ہیگے۔ ایہہ ہے کاکروچ جنتا پارٹی۔ ایہہ کاکروچ تحریک مودی واسطے گل دا جیہڑا پھندا ہے نا، اوہ بندی جا رہی ہے، کیونکہ ایس ویلے پورے بھارت دا امتحانی جیہڑا نظام ہے، اوہ رشوت ہو گئی، بے ضابطگیاں ہو گئیاں، ایہدی دلدل دے وچ پھسیا پیا۔ تے خاک ترقی کرنی ہے ایہنے سفارتی محاذ دے اتے۔ ملک دے وچ امتحانی پرچے جیہڑے نیں، اوہ بار بار لیک ہو جاندے آ اور نوجواناں دے مستقبل دے نال اک کھلواڑ کیتا جاندا ہے۔ فیر کہندے آ کہ جی ساڈے نوجوان، اسی بڑی ترقی کیتی اے، اسی وشو گرو آں، ساڈے تاں بڑا ایتھے جمہوریت اے، اسی تاں بڑا سیکولر کنٹری آں۔ خاک سیکولر کنٹری اے۔ مطلب تہاڈے امتحانی، ویسے کوئی وی اگر مطلب ایسا کوئی واقعہ ہو جاندا ہے دہشت گردی دا، تے اوہدا الزام پاکستان دے اتے مسلط کر دتے ہے، لیکن کدی ایہہ نئیں پچھدے ہیگے کہ تہاڈی انٹیلیجنس جیہڑی اے اوہ کی کردی پئی ہے۔ تہاڈے ملک دے وچ پرچے لیک ہوندے آ، اوہدا پتہ نئیں چلدا۔ پھر تاں نوجواناں نے احتجاج تاں کرنا ہی کرنا ہے۔ حالت تاں ایہہ ہو چکی ہے جناب کہ اس امتحانی تنازعے دے بعد بھارت دے مختلف شہراں دے وچ کئی جیہڑے طلبا سی، اوہ مایوس ہو کے اوہناں نے اپنی زندگی دا خاتمہ کر لیا۔ نوجواناں دا ایہہ شدید غصہ اک لاوے طرح پھٹدا پیا، جو کہ مودی دے اقتدار نوں ساڑن واسطے کافی ہے۔ اس انوکھی اور جارحانہ تحریک دے پچھے ہے کون؟ یعنی ایہہ تحریک جیہڑی اے، اوہ اینے منظم طریقے نال چلدی کداں پئی اے؟ کیہڑا بندہ اے جیہڑا اس تحریک نوں لیڈ کردا پیا؟ ناں تاں تسی سنیا ہووے گا، ابھیجیت دیپکے جیہڑے نیں، اوہ ایہنوں لیڈ کردے پئے نیں اور ایہہ نوجوان امریکہ دی جیہڑی اے اوہ اک یونیورسٹی اے، اوتھے پڑھدا پیا اور اوہنے مودی سرکار دے خلاف سوشل میڈیا دے اتے اک طنزیہ پوسٹ لکھی سی۔ اور کسے نوں اس گل دا اندازہ وی نئیں سی کہ اک ماڑی جیہی چنگاری جیہڑی اے، اوہ دیکھدے ای دیکھدے، جیویں جنگل چ اک اگ پھیلدی اے نا، اوداں پھیل جائے گی، پورے ملک دے وچ اک بہت وڈا عوامی اور سیاسی طوفان بن جائے گی۔ اج ایہہ تحریک پورے بھارت دے نوجواناں دی آواز بن چکی ہے اور سوشل میڈیا دے اتے ایہدا راج ہے۔ ایہہ ایس ٹائم ٹاپ ٹرینڈ دے اتے ہے۔ ایہہ چالبازیاں اور مکاریاں جیہڑی ایہہ مودی حکومت کردی پھردی ہے، ایہہ کم نہیں آنیاں۔ اک پاسے عالمی سطح دے اتے امریکہ دی بے رخی اور دوجے پاسے آپدے ہی گھر دے وچ اگ لگی ہوئی، آپدے ہی گھر دے وچ نوجوان جیہڑے نیں، اوہ شدید ترین احتجاج کردے پئے ہے۔ مودی الیکشن جتن توں بعد ہن آپدے ہی بنے ہوئے جال دے وچ جکڑیا جا چکیا، پھس چکیا۔ ماہرین ایہہ کہندے پئے نیں کہ پاکستان آپدی جغرافیائی اہمیت اور پختہ سفارت کاری دے کر کے دنیا دا جیہڑا نا اوہ اک مرکز بنیا ہویا ہے، جد کہ بھارت دا نام نہاد معاشی جیہڑا جادو سی، اوہ بالکل ختم ہو چکیا۔ امریکہ ہن آپدی معاشی اور صنعتی ترجیحات نوں دیکھدا پیا اے اور ایہنوں مودی دے کھوکھلے نعرے جیہڑے نیں، اوہناں وچ کوئی دلچسپی نہیں ہیگی اور نہ اوہ لیندا پیا۔ اور کاکروچ تحریک نے نئی دلی دے ایواناں نوں ہلا کے رکھ دتا ہے، یعنی آسیوں پاسیوں بھارت گھریا پیا ہے۔ اور ایہہ جیہڑا احتجاج اے، اوہ اک وزیر دے استعفے تک محدود نہیں رہے گا، ایہہ گل یاد رکھنا۔ ایہہ مودی دے زوال دی اک پہلی سیڑھی ثابت ہوئے گا۔ ٹھیک اے، بڑی اک غیر یقینی جی صورتحال اے اور اندرونی کشیدگی نے بھارت نال ویسے کیتی بڑی بھیڑی اے کہ دنیا دے وچ اک تماشا بنا دتا بھارت دا۔ جیہڑا ملک دنیا نوں سکھاؤن واسطے نکلدا سی نا، اوہ آپدے ہی بچیاں نوں انصاف نہیں دیندا پیا۔ جیہڑا ملک خطے دا محافظ بننا چاہندا سی، اوہ آپدے نوجواناں دے مسائل حل نہیں کردا پیا۔ سوچن والی گل اے۔ اور سوشل میڈیا دے اتے بہت ساری ایسی ویڈیوز نیں کہ بھارتی بہت سارے خواتین نیں جیہڑیاں چوری دے الزام دے وچ باہر دیاں جیہڑیاں کنٹریاں ہیگیاں نیں، اوہ اوہناں دیاں جیلاں دے وچ پئیاں نیں۔ یعنی اپنا ملک چھڈ کے ایہہ نکلدے پئے نیں باہر۔ ایہہ ملک آپدے نوجواناں نوں اک صاف ستھرا امتحانی نظام تاں دے نہیں سکدا، تے بندا دنیا دا وشو گرو، کداں بننا ہے جناب؟ جیہڑا مودی آپدے ملک دے بچیاں دے پیپر چوری ہون توں نہیں روک سکدا، اوہ خطے دی سکیورٹی دا ٹھیکیدار کداں بنے گا؟ بھارت دی ایہہ دوہری جیہڑی ناکامی ہے، ایہہ دنیا دے سامنے۔ ٹھیک ہے، باہر امریکہ نے وی دھکا دے دتا ہے اور پاکستان نے تاں آلریڈی شکست دتی ہوئی ہے۔ عالمی برادری دے وچ ساکھ جیہڑی ہے، ویلیو جیہڑی ہے، عزت جیہڑی ہے، اوہ ختم ہو گئی ہے اور اندر دے حالات تہاڈے سامنے نیں۔ لیکن اک بڑا سنجیدہ جیہا پیغام وی ہے ایہناں دا۔ ایہہ نوجوان جیہڑے نیں، اوہ کہندے پئے نیں کہ اس نظام دے وچ سارا کجھ سڑ چکیا ہے، اسیں ایہنوں بدلنا ہے۔ اور آؤن والے جیہڑے مہینے نیں، اوہ اس گل دا تعین کرن گے کہ بھارت جیہڑے ایہہ چیلنجز نیں، اوہناں نال کداں نبڑے گا۔ کی اوہ آپدی سفارتی حکمت عملی نوں نویں کوئی ڈائریکشن دے گا؟ کی نوجواناں دے خدشات دور ہو سکن گے؟ کی احتجاجی تحریک جیہڑی، اوہ ٹھنڈی پے جائے گی؟ فی الحال سوال تاں اس طرح دے بہت سارے نیں، لیکن بھارت دی توجہ نہیں ہیگی اس پاسے۔ کیوں؟ اوہ توجہ تاں نہیں ہیگی کیونکہ عالمی سطح دے اتے پاکستان دی جیہڑی پوزیشن اے، اوہ کافی سٹرانگ ہو گئی اے۔ اس سٹرانگ پوزیشن دے کر کے بھارت دے وچ اگاں لگدیاں پئیاں اور بھارتی میڈیا ہجے وی پاکستان، پاکستان، پاکستان کردا پیا۔ اوہناں نوں ایہناں نوجواناں دی کوئی فکر ہی نہیں ہیگی۔ ایہہ اج دا بھارت ہے، ٹھیک ہے۔ اور جھوٹ دا جیہڑا ساتھ ہے نا، اوہ کوئی بندہ نہیں دیندا۔ اور جو ایہہ غرور کردا ہے، غرور دا انجام بالکل ہی برا ہوندا ہے۔ بہرحال، تاریخ گواہ ہے کہ جیہڑی قوم آپدے نوجواناں نوں رواندی ہے نا، اوہ زیادہ دیر تک چلدی نہیں ہیگی۔ کاکروچ تحریک جیہڑی ہے، اوہ سمجھ لو کہ ایہہ اک ابتدا ہے، ایہہ انجام نوں لازمی پہنچے گی اور ایہدا انجام ہجے باقی ہے اور انجام ہے بڑا خطرناک۔ ایہدے نال ہی پروگرام دا جیہڑا وقت اے، اوہ ختم ہو گیا۔ تہاڈے نال ملاقات ہوئے گی ہن اگلے پروگرام دے وچ۔ اودوں لئی اللہ نگہبان۔